Aanii, niin nda-zhnikaaz Zhaabos. Aanii, niin nda-zhnikaaz Ozaawaa Waaskones. Aaniish ensa bboongiziyin? Niin ndasa-bboongiz nsimdana ashi bezhig. Aabiish endnizyin? Niin ndaniz Baazwaanang. Wegnesh giin e-bishigendman enaandeg? Niin bishigendaan miinaande. Gda-bishigendaan na niibiishaaboo? Enh, bishigendaan niibiishaaboo. Gda-bgiz na? Enh, niin nda-bgiz. Gda-ekoz na? Kaa, gaawiin nda-ekozsii. Gda-bishigendaan na gchi-naagosh? Enh, bishigendaan gchi-naagosh. Gda-bmibzoochige na? Kaa, gaawiin nda-bmibzoochigesii. Wegnesh giin e-bishigendman waa-nankiiyin? Niin bishigendaan gindmaa mzinignan. Gda-bishigenmaag na gaazhagag? Enh, bishigenmaag gaazhagag. Gda-bakade na? Kaa, gaawiin bakadesii. Aabiish giin e-zhaayin? Niin nda-zhaa Baazwaanang. Gdaa-naadamaw na? Enh, niin ga-naadamoon. Wegnesh giin e-bishigendman taageng? Niin bishigendaan zhooshkwaadeyaad. Gda-gizhebaa-wiisin na? Enh, niin nda-gizhebaa-wiisin ensa giizhigak. Gda-Anishinaabem na? Bangii eta nda-Anishinaabem. Geniin gwa bangii nda-Anishinaabem. Gdaa-naadmaadmi wii-Anishinaabemying. Niin nda-gchi-nendam. Niin nda-bakade. Niin nda-ekoz. Niin nda-zhiitaa wii-maajaayaanh. Niin nda-ni-kendaan Anishinaabemowin. Niin ndaaw e-kinoomaagaazod. Niin nda-mino-zhiyaa miinwaa. Niin ndoonjibaa Baazwaanang. Niin nda-zhaa adaawegamgoong. Niin nda-baabii'aa nwiijkenh. Niin gda-makwenmin. Niin nda-nokii naakanigewin. Niin nda-nagjitoon gindaaswin. Niin nda-biiskaan e-miinaandeg bagwayaan. Niin nda-bishigendaan ezhwebak. Niin nda-miigwechendam nda-doodem.